Amigu Pachu, el domingu fairán aquí xunto a Cangas una de dos mil demonios. ¡Quién tuviera bona panza! Ya'l bendito de San Pedro ya la xente empechezada estoucina gatos, chiebres que esconden empanadas. Xa esfuechan cabras, xa uveas dende mediados de semana. Ponen chacones a mueyu, chegan pecheyos por carga. Y aguliendo el San Martín, ¿quies que volva pa mia casa? Álcete el diablu por burru, dexar tal chapacanada por escudiechas de cheite que como ahí nesa braña. ¿El sueñas ou tas despierto? Antes que tal cousa faiga, nun quede macho na recua, nin cabra chibre de sarna, la vaca moura s'enforque, nin quede uvea na cuadra. Deixa que reviente d'esta, como diz que morriu Marta, ya después será outro día, que Buseco nun se acaba. Xantou Farruco de Antona na boda de la so hermana seis garfechadas de fégado ya das otras de cuayada. D'una cuitrala los mélfetes, la asadura ya las patas, tres andoyas, dous muscancios, los bochos blancos de Cangas, mal ano los que comiu. Garbanzos, toucín ya fabas, ya papas d'arroz con zúqueri, Nuestra Señora me valga. Nun comas tanto, Farruco, que estoupas como una vaca. Y él engucha que t'engucha. Nun se viu tal inchentada. Ya después, pa recalcar, tragou media manegada de figos y arremoyoulos con aguardiente anisada. Entonces ardiu nel payar, con tou el cuerpo a la charga, ya empezou a retorcese y a berrar como una cabra. Nun diu tiempo a que metiesen de aceite duas garfechadas, que al xiringa-y la primera, sin decir "Jesús me valga", torciu la nuca, tirou tres docenas de patadas, echou l'alma al vilu-vilu y quedou como una rana. Farruquín el de Buseco murriera d'una enchentada, Farruquín el de Buseco, que naide fondo-y topara. Rezánonlle padrenuestros ya responsos por el alma, cantánonlle el gorigori, picháronlle bien la caxa. Y al dalle la despedida, dixo-y Xuanín de Pacha: "Adiós, Farruco, miou primo, adiós, Farruquín del alma, qué escuichadas de potaxe, qué chacones, qué talladas, qué ochas d'arroz con zúqueri te chievas en esa panza. Ou tú ponías los güeyos, los caniles encaxabas, ya fixiste más destrozos nos bochos y nas fogazas que l'oso fai nel maíz ya'l xabaril nas patacas. Tou lo chevabas dafeito, como quien siega a gadaña. ¿Quién morriera como tú, con la barriga bien farta, ou como el pollín de troncas d'un enchente de cebada?", dixo, y atorciu el fucico, rostriéndolo na súa manga. Duas chágrimas-y rodaron de los güeyos a la barba. Tres birridas de castrón sacou del fondo del alma, contestánonlle los outros ya volviéronse pa casa. Vou a contavos lo que-y pasó a Xuaco de la Folgueirosa, aquel rapazón que nunca saliu del sou chugar de Besuyo, ya que un día metióse en la cabeza ir a Madrid. Dixo a sos pais lo que pensaba facer, ya estos enfadáronse muito. Nun querían dexalo marchar porque-ys parecía que'l sou fíu nun yera nada espabiláu p'andar pol mundu, y además, porque como estos ya eran vieyos, nun quedaba naide en casa pa cuitar las tierras, chabralas, chimalas ya facer los otros trabores del campu. Pero Xuaquín nun quixo oír los conseyos de sous pais, ya una mañana mui ceu del mes de xineiru marchóuse diciendo a los sous: "Voume a ganar enseguidina unos miles de reales, ya después vólvome p'acó". Baxó a Cangas, cuyíu l'auto de la línea y en poco tiempo chegó a Oviedo, encantáu del viaxe. Pero equí empezó a tener el disgustu primeiru. Ya foi que yendo Xuaco pa la estación con el sou fardu de roupa al chombu, acercouse a él un home d'esos que chevan bagules ya maletas al tren, ya dixo-y: "¿Quies que te lleve yo ese fardu?". Xuaco, al oír aquello, contando que quería roubalo, mirólu de revés ya faló-y asina: "Escuita, rapaz, ¿ya tú atreviríaste a chevame el mieu fardu? Taría bono". Ya esfoutáu na sa fuerza, chevanta'l palu pa da-y al mozu, que tuvo que echar a correr. Arreglouse Xuaco como pudo ya montóu no tren. Púxose nuna ventana pa ver por ou pasaba ya pa fijase en todo. Arreparou que'l tren paraba muitas veces, ya que baxaba ya subía xente. Entonces dixo él pa sous adientros: "¿Por qué nun vou a baxar eu tamién a tomar media puchera de vinu blancu pa calecer?". Ya como lo pensou, asina lo fixo. Tan pronto parou el tren no Puente los Fierros, baxou el nuesu Xuaco a tomar el sou vasín de vinu. Tomóulo con toda tranquilidá, pero ocurriu que al ir a pagalo, abultó-y muito el preciu, ya púxose a disputar con el cantinero, ya por pouco s'amarra con él. Con estas cousas, nun se diu cuenta de que'l tren marchaba. Cuando se la diu, echó a correr detrás d'él p'alcanzalo. Pero al ver que cada vez taba más chonxi, empezó a chamar: "¡Trinero! ¡Trinero! ¡Espera un pouco, qu'ahí voi yo, ho!" Pero el trinero nun-y fexo caso, ya'l probe Xuaco quedó en tierra desconsolao. Como la so cara decía que algo malo-y pasaba, al velo el jefe de la estación, preguntó-y qué tenía. Entonces Xuaco, faciendo esfuerzos pa nun churar, contó-y lo que-y pasó, que el sinvergüenza del trinero nun quixera esperalo, anque lo había chamao abondo. "Pero xúro-y a usté por la mia vaca Mariecha que si dalgún día la topo por un camín, romper, rompo-y el renazo con esti piértigu de xardón qu'aquí llevo." El jefe de la estación riuse primeiro y andespués, compadeciéndose d'él, metíulo nun mercancías que venía pa Madrid.